มาต่อกั๋นเนาะ ปี้น้องตังหลาย ในเรื่องตี้ 41 ในเรื่องของจีวิตคนตี้เจอในพระเยซู เฮามาดูกั๋นว่าจีวิตคนตี้เจอพระเยซูนั้นเป๋นเหมือนซื่อ ก็เมื่อคนตี้เจอพระเยซูนั้นได้ฮับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้ว เขานั้นก็ตั้งใจ๋ฟังกำสอนของหมู่ลูกศิษย์ ก็นมัสการพระเจ้า แล้วก็สามัคคีธรรมกั๋น หักขนมปัง แล้วก็อธิษฐาน และเฮ็ดก๋านอัศจรรย์หลายอย่าง ฮักษาโรค เขาก็มีความเป๋นน้ำนึ่งใจ๋เดียวกั๋น ของตี้เขามี เขาก็ขาย แล้วก็เอามาเปาะกั๋น เป๋นของกุศลโฮมตังหลาย เปื้อว่าเอาไว้จ้วยกั๋นและกั๋น ไผตี้เดือดร้อนนั้น และพระเจ้าก็ได้อวยพรเขา เมื่อมีคนได้มาเจอพระเยซูหลายขึ้นกู้วัน ในตี้มีใจ๋ในก๋านฮับเจอ เขาก็ได้หื้อเขาได้ฮับศีลจุ่มน้ำในนามของพระบิดา พระบุตร แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ ต๋ามตี้พระเยซูได้สั่งสอนไว้ หื้อรวมโตกั๋น หื้อนมัสการพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ว่าเฮามีโบสถ์ เฮาก็ยังนมัสการได้ โตโบสถ์นั้นก็บ่ใจ้ได้หมายความว่าเป๋นโตตึก โตอาคารตี้เป๋นหินเป๋นปูน แต่ว่าอันตี้เป๋นโบสถ์ของพระเจ้านั้น ก็หมายถึงโตของคนนี้ ไอ้ตี้สำคัญนั้นก็อยู่ตี้คน อยู่ตี้เฮานั่นแหละ โตเฮาตี้เจอพระเยซู บ่ใจ้ว่าเป๋นหมู่โตตึกอาคาร เป๋นหิน เป๋นสังนี้ และหื้อเฮาเอาพระคัมภีร์ น้ำคำของพระเจ้าเนี่ย เป๋นหลักข้อเจอเฮา บ่ใจ้ว่าไปเอากำสอนของคนนี้มาว่า คนนี้มาสอน ก็เจอคนนั้น บ่ใจ้ แต่หื้อเฮานั้นได้เอาน้ำคำของพระเจ้าเนี่ย เป๋นพื้นฐาน ในหลักข้อเจอของเฮา และหื้อเฮานั้นได้หักขนมปัง ดื่มน้ำองุ่น ต๋ามตี้พระเยซูได้สั่งสอนไว้ เปื้อเฮาได้กึ๊ดนึกถึงก๋านตี้พระเยซูนั้นได้ต๋ายใส่บาปเปื้อเฮา